Phip pan Kiêm Mun, mui tau mung pan Kiêm Mun ñang va. Yam FEBC ñang tung dai, phan va tin. Yam nai Philippines kok nai. Mui noi tau ñang sang hu pan tai pong toi yam nai be. Sang ñang sang meng, tang Kiêm Mun ñang pe yô u thai le, nai toi tau pong chu nai đom gum nan hoi ma, chu gum hoi, chu yang yin hoi, chu man hoi, chu mun mang ma thau mai, chu chom ju, tui ja sai nan ñang chau ning, ma nai tin pang khau, khau gung yô giăng, khau ni yô ha, mai vam yô set ju, hăn kan gai ning, yô ma nai toi tau phat kang theng set thế tài nai đài, yô ma nai man phang pan, tang jong ñang gung đi mun, Kiêm Mun le, bu nai, nai khu ken oi than hôn nhô đom mung, nai khu ken si sen hai thang tu pan, tip tu quan que ñang sang meng, si kong nhô đom toi tau, num kan pan ñang meng, châu yong na, kun yô nhô mung ja nai no tong đai kon ning be. Lo kum hung thang pan nai chen phim chen tham mei. Ma kun Covid sat chu ñang gum vei kom pan dom. Keng thâu kong gu ban mei ma tu kum ja. Za kun nhiều dăm tiêu sen nhiều ai nhiều nhang gung hung. Gung tong pha a za kum ja jong Covid tai. Mun yô kong pe heo Covid yô hoi mun tai hong. Sung ai za nhiều năm, sung gei gu gung hung. Lo chu queng za ñang thoi thang za hai chân thang mei. Lo chu phun za na chân xin hai pung nhiều mei. Chu a za sen oi nai chân tim gong nang mei. Za sen oi sang mei, mei za ñang gung hung. Zu mei za ko phun ya ting tai ni phat mei. Lo mei thang za hai chân thang keng thâu nhang va. Gung hung nhang khia ha sung hing quai nei Covid tai. Za sung ma kum ja pei gung hung piu kong. Sung pung phim chu vei Covid quai tu quan gue. Za oi than mei thei quei quang eng nhang hung pha. Za oi than mei yô oi pai mei đăng cheng châu. Lo nen za pu yô khin za chân gong mei. Za sung than mei gung hung thâu tei phei đai đai. Za sung than mei gung hung Ti yet yun, tai tau ai mui hung nhang châu. Tai yo o sai toi le, mai kun nhai, mai tu nhai thau ne châu va cheng, tai tau ai mui hung nhang châu. Yam gung, yam ni nhang mui hung, nang lai siat tai. Panh nhang gung di nai pei sa hung nai va, nai pei sa thing mun, yo pei sa hung man. Yo nai mun aban pai manoi, nai mun aban pai la, nai aban pai ngong, nai aban pai man miu. Đăng na, panh Kiêm Mun nai aban pai man, nai aban chăn gung hung. Tai yo o sai toi le, mai num mun kong kuai nai đam kiau. Mai tu khao ho kua ta nhang kiau, kon phật yam nai gung di nhang mui hung nai va, mai nhai tai, nai pei sa hung sa thing mun pai nhang nai va, nhang man, nai mun yo aban mun yo chăn gung hung, chei set, chao set nhang nai va mui hung tai ma. Đăng na, panh Kiêm Mun nai kô kong, phan hung chao tai nhang nai va. Na nai nai va, mui hung siat tai ni. Panh klo panh tơdoi, nhai yo cha mang kiak be. Nai si gao gao kung, nai toi tau. Ja kiêm ning va yam du nhang tin. Hai lo tu, nai va piu tai ma. Hai lo tu, nai va tung tai ma, yam chiêm nhang so seng, ma nai tai tau hai lo tu phật. Châu ai toi lu hung lo ma phật. Lo ma phật si lai, ma nai tai tau ning kiêm, yam song mun kơ gia. Yo nai tai tau ning kiêm, yam chiêm di nhang bi hai lo hai chao tu tai. Đăng na nai tai tau ning vei nai, si kong panh nhảy gong kia panh hăn sa tu kong, mui hung yam nai, kon gung di mui sing mun sung nai atau chô kun sen nhang. Vata chô đăng lai kun panh mui sing mun, năn ai mui sing mun nhang si kung năn kung, năn ai mui sing mun nai ni song ngin hấp, yo nai chun kieng, năn hôn bung yung chun kieng, năn hôn bơ noi siu chun kieng kong, kon mui lăn mun, yo hai nai sin chong ai kâm pô, năn hôn vâm nhăn măn mun hấp, yo hôn mu nhăn măn mun nhang nai meng, năn hôn mui hung sang piu, vei mui hung chun kieng kieng kuei, mui hung no, mui hung năn ai tai, hôn ngin hấp, yung năn ti nhang meng, năn yo hôn kiêm nhang so seng, kon kiêm nhang yang nai piu, ni yo nai so seng, nhang ngin hấp, yung năn ti nhang meng. Mui hung păn phật nhang nai va, yat tong nai kon, yo nai tai, nhang ê gei si tăng nai. Păn phật a sin piau, yo nai a ta mun ai tai. Păn phật a ta ngong a ta ma, ma si phật tau lo. Păn phật a ta yung, ma si nai a ta mun, yo nai a ta mun te năn. Păn phật a sa chai, păn phật a sa ap, păn phật mui hung, yo nai mun kun. Păn phật se, yo nai mun ai tai. Păn phật a chung ju, a chung ngiu, a chung pâu, a chung lêm, yo nai mun ta tai. Păn phật mui tau mun sei, yo nai ji pha yung tai, te gong jong. Păn phật mun ton, ma si kong mun sa, ma si kong nai ao, nai lang, yo nai ao nai lang te. Păn phật yam đam gung nhang no, nai a ta chô chao tai, năn yo te gong nhang. Gung di nhang so seng, yo nai chô kun sen. Gung di nhang kieng kuei mui hung yo chô kan te năn. Yam ni, ni di nhang nai yo nai chô kun sen. No ma si tơ lu hung dai, yam ma chi gung yo nai chô te. Khoi nhang biau, yo nai yam vam ka gia, yo nai a tau châu te nan ti. Panh phật nai mui hung jay, yo nai mun song tai. Panh phật nai mui hung piu, yo nai mun song tai. Kon mui hung yam kiêm nhang piu, yam kiêm nhang giang, kiêm nhang ma, yo nai châu, nai a tau châu song tai, yo nai a tau châu te. Panh yo phật, ba sa, yo nai a tau mun vay tai kun sen. Panh phật a sun jing, yo nai a tau mun jay tai. Panh phật nhong ni, yo nai a tau mun ta tai nhang nai va te gong, tăng panh phật yam nai gung đi mui hung nhang nai va, sung nai a tau châu chau tai yo te sen nhang vay nan chê tai chê ma. Te yo se toi a, panh song sen kong kwa tai, nai đam mui hung nai va, yat thong nai châu kun sen, nhang mui hang yo nai e gei yat nhai. Si vay hun panh te doi pay tu kong, chau tai nhang mui hung si sen. Panh nang nai pay tu, nai đam chau si sen, vay chu kiăng thô kong bu panh, panh pay tu, panh yam nai, no gung đi si nai, a pe chu sap ngau no, kok no te phang. Yo nai, ngi tin, hung va, kong mui hung mun, nai nan ti nhang, kan a thing, gei thing, nai nan ti, kan nan ti nhang va, yo nai nan ti nhang pai man nhang chau, on man nhang chau. Vay nai panh pay, panh hăn pay tu, gung đi mui thing, sa tin hung man. Pe yo se toi le, panh kong thâu nai gung đi mun kong chau, sa tin hung, ma pay sa tin hung va yo, sa tin hung man. Va hung tăng nai thing pai nhang hung si mui hung nhang hung. Si kong, mei nhai tai, ma chê nan si nhang hung, mui hung nhang hung na, mei tai ni, panh kiêm mun nhang kô kong, phan hung kong, chê mui hung, chê gung, chê ni, tai na chê đơng na ma. Vay nai klo mei nong nhâu, kiam lo tâu, panh Phật, kiêm mun pai nhang, man nhang kon tai, bi đơng lai. Vay chu ya chăn kong, mei yo nang ya lei. Oi chu, oi pai on, va tâu, mui hung, nhang châu, nang nai si chê ma. Vay chu pai on, va tâu, châu na, tâu kwa đang lai, văn hoi, si ta thăng tu kan panh tu gong. Đơng na, si kong panh nang pai cha, va tâu man, tâu kwa đang nói, si hoi chu panh. Nang nai, na a tau mun gong mun, nhang ji pha gong, nan sung sien, a tau ton, sang tu gong nhang, sang tu kwai nhang, tai ai nin nhang piau, on nin nhang piau. Đơng na, va tâu sa, ma kun sien, sen tim nhang nhâu, nhang au, hơ lin au, nhang ton, va tâu sa sung kung sien pay sang kwai kung, mai sien nhâu gong nai hơ lin au nhang nhâu, nhang lang. Va tâu sa ai au ma lau nan nhang lang hăn ma thăng nan ma hơ lin nan. Nan chu, châu nan, chu theng mun, theng châu, a sei. Pe yo sei toi le, te nang nhang. Si kong tai tâu sien tăng, ma na te kuei thăng nan, ma na te kuei hơ lin nan, va tâu man pai na, nan sung te kuei châu nan, te kuei đơ vei, te kuei tâu. Panh mang, kiăng thâu kong, mui hung nhang kon, tai bi nang lai set tai. Pe yo sei toi le, panh te doi, nhai mang kia, kong tâu, nai gung đi, mui hung nhang châu, mang kia panh, yam nai gung đi, đăng lai, hai set tai, panh yam gung đi, mui hung chau tai nhang nai va, nai pay sa thing mun, yo sa hung man, nai pay sa hung, sa no ba noi, sa hung pai, on ba noi. Nai a ban pai la, nai a ban on ngong, nai a ban on man miu, đơng na, panh kiêm mun si on man. Pe yo le, mai nhai, mun kong kwai nhang kiau, kon mai khao ho kwai nhang kiau, kon mai mang Phật yam nai gung đi, mui hung nhang nai va, bi đăng lai set tai. Đăng na panh kwe, oi kwe kon, kong thâu ne đam kiau si klo nai a ti mai be, pan kiêm môn pai nhang man si tang toi tâu, kón yam toi ti kỏn sét tai, tang toi tâu kón chau, kón tang toi ti kỏn sét tai. Man nhang kỏn si yam toi ti sét tai, klo mai kong ne đam man nhang kỏn phôn song môn mung. Pei tu ya hai tu, tei san kón mai nhang kơ sin mung mai kong hôn ya mung, đăng na lai ya, ma hai tu tei mai nhang kơ sin mung, hăn ma hai sôn ai sang klo mai mung ya kong, ya pan ei pan pei tu na, pan kiêm môn pai man nhang kỏn, tei si chăm tâu kơ đang, tâu, Phan Hùng kón, nhang kỏn Hùng va tâu. Đăng na man nhang kỏn tei yam Phan Hùng va Phan pan ma pei. Pan khăng kơ tai lầu, pan ma pei kỏn tei đi yam toi ti. Kong thâu pan kiêm môn pai nhang man si yam toi lu Hùng sét tai. Nang kong Phan Hùng nhang kỏn sét tai si yam chong kuk, nhang ti phang nhang Hùng kong sét tai. Đăng na, si ma nai toi lê chi tu, toi lê chi kỏn tei, kia sét tai bu pan. Pan nhang kỏn, kong thâu pan kiêm môn nhang kỏn tei nhang Hùng, si kong thâu Phan Hùng kong. Nai si pan kiêm môn nhang sing, ma chi Phan Hùng kong chau Hùng, chau ni, yo ma chi Phan Hùng kong chau man. Eng thâu kong bu pan man si yam Gung Hùng chau tai tiet tâu sin môn. Năn nhang bu hiu ai Lucifer vơ đang năn tui nai bam kan ni tê tai năn nhang bu hiu ai Satan. Yam ba pan nhang lo Phật nhang kon tay kong man nhang chau yam ba sét tai. Năn yon gung đi nhang môn pai man, si năn thi ma pei tu man kon yam ta ti sét tai. Man yo mai sang ya, yo mai sang mai. Man kong ai hu nhang chau kung. Si kong mai nang lo tu phật va tau chau gin man, chau gin manoi, chau gin gung, chau gin ni, chau gin mai, chau gin ya ti mai ai chu pai va tau si Gung Hùng. Ching tâu ma kong min Gung Hùng đăng lai chau man sét tai. Đăng na pan chăn kong Gung Hùng ma ching chau gung chau ni va đi Gung Hùng chau man sét tai yo. Kue kon Gung Hùng chau năn tai vei sang sin môn piei ma chei man. Gung Hùng chau năn tai ai Gung Hùng nhang kơmpau, tang te Gung Hùng nhang kok, đăng na lai va tau sin môn piei ai pơmao ngieng Gung Hùng, năn nai ano bu hiu ai Lucifer. Lucifer si Latin nhang va. Lucifer nhang ai gei si hiu ai sin môn nhang piei. Lai Lucifer chăng lu ai pơmao phiăn nhau oi ai lu kuai Gung Hùng. Gung Hùng sang cho Lucifer kon liep năn va đăm yat tong sin môn joi ja nai gung đi tai bam kan tai. Yam nai tai Lucifer hăn sang man nhang Hùng. Năn tu no sang bu hiu ai Satan chu. Năn yam nai bam kan hăn krăng kue kon kia gung đi môn chăn năn liep năn kon năn ngieng Gung Hùng nhang tâm Gung Hùng. Satan oi kia gung đi môn kon năn ai hu, ai ok, ai vei, ma ai ma ji nhang đai. Yam Lucifer kue kon kia gung đi môn thâu nai đi nai noi. Si pan yon gung đi nhang sang hu, pan nhai tai phật gung đi môn nai hong nhang chu Satan kia yo chu Satan kun chăn năn ti ai ok ai hu nhang đai. Lucifer si đok jong nhang nhau, ok jong nhang chi i, tang nai si đăng nai. Năn tâm yo ngieng Gung Hùng. Năn tang Gung Hùng nhang kơmpau, yo tang Gung Hùng nhang gio po. Năn nkong kia gung đi môn ai soi tâm Gung Hùng. Tang Gung Hùng chau Lucifer nhang sang hu pan ma pei ting đăng na lầu kua đang va lầu kua tai tu gu tin nhi sập ngâu nhang ko. Vei chu yam Gung Hùng chau gung chau ni tai thâu nai đi tu gu tin nhi sập nhang. Nai đăm nhang tau si yam nhi nong kap si sét tai. Vei chu kiêng sâu yam Isaiah sâu nhi sập sei ning, 14 va yon, 12 ning tơ sang ngâu va yon đăng nai kong thảo Lucifer nhang kiau. O, bơđom nhang la, bơđom yơh nhang ton le, mày yam va gung tui ja, mày ai hŭn sa nŏk kok chu pai, ne di mày chu pai ja thảo ni, mày yam nhŏ kong ya ơi thao kơ chei gung. Yang kuai Gung Hùng nhang song lang, song ting tau. Ya ai yap ya nhang tin vei yam va yang nhang tin. Ya ơi tei, sen kap chon nhang chong, si yam pak pong ku kuai nhang tin. Ya ơi thao thao ban kơ chei, ya yo ơi hŭn, ya kan kon yam yang kuai va tau tin nang. Tau vin đang mày chu ya yam pâu, si tau kơt du kuai nhang tin. Yam Isaiah thâu 14 yôn 12 ning 15 châu. Ya ôn mày ai khi lu bim, te Gung Hùng nhang đăng cheng chong, mày yo yam eng guang nang tu biat lei, yam va yang ning yang tai. Yam chao mày tai va noi, mày ai nhang kiau mă hai yim go. Tau kua đang phăt ŏk đai yam mày kơ gia. Lai mày, mày nhang kiau pung chu mày. Hăn nai hu jong nhang kiau pong nhau. Mày yo long soi, ya hăn cho mày nang cho nai, vei nhang nai va, lui mày săt Gung Hùng nhang chong. Te sen mày va tau, khi lu bim lui mày săt, eng guang nang tâu nhang, ya pi sai bơ tong lei, vei chu mày kuai, mày nhang nhau hăn pamao, lai mày nhang guang eng, mày ai hŭn mun, hŭn mày nhang tong meng hu jo. Ya hăn cho mày chong, u ja ni hŭn mày chu yam, ne tau hùng nhang kơ đang min, hŭn năn kia mang mày. Yam Êsêkiel thâu 28, yôn 14 ning săp chu. Yêsu bu năn thi, ya phăt Satan yam tin tong, tu ya tai nang bung bit tâu lei. Yam Luka sô tê 10 yôn 18 châu. Chê nhang ne đam king sô thăng pô meng bu păn kong, va tau thin mun chăng lu ai pamao, năn ai lu kuai Gung Hùng, năn hăn chu, Năn ai thê nhang tin yang kuai gung hùng, yo kun chu mui hùng, gung hùng nai nhang nai va, mă kun va tau thin mun piei man nhau, nai nhau tâm cheng gung hùng, săng nhai năn oi ai lu tu hing gung hùng, năn hăn hai tu kun mui hùng na, đăng na, mă kun va tau thin mun piei, nhang tong meng, tong lai giang, tong lai giong, yo, đuôi, năn pian nhau oi ai hing gung hùng, đăng na, na noi tu phăt gung hùng, gung hùng sang cho năn kon liep năn. Va đam thin mun choi ja, nai bam kan tai, năn ti hăn sang man chu jo. Yam nai tai va tau thin mun piei, sang sang man nhang hùng Satan, tâm cheng gung hùng, yo mă tan năn kan tâm cheng gung hùng kung, đăng na năn kia ya tong liep năn va đam man, kon năn, yo, sen yam nai gung di ning kom, ning kong kia mun, ai ŏk, ai hu, ai soi, tâm cheng gung hùng. Mă kun man nhang hùng, nong ju năn nhang kia, nong ju năn nhang chi i, pian nhau tâm gung hùng, đăng na gung hùng, yo lu, nai kia kuai Satan, Satan hăn ai mă hing gung hùng, yo, mă tu nang gung hùng, nai hŭn sang păn pei tu kong, gung hùng si tăng mui hùng nhang châu, mui hùng nhang hùng, vei chu mă nai ta tau, nai kia nai leng, nai lok kiang, lu kuai gung hùng, păn yo pei tu, yam gung, yam ni, păn yam khoi kơ kia, mă nai tơ lu hùng, hai hing kuai gung hùng, vei nai ta tau păng gung hùng, va tau chăn khao gung hùng, va tau sang tai hai tu gung hùng kun năn, te năn, hai tu gung hùng tăng năn, hai tu gung hùng piu năn, năn chăng tai tu gung hùng nhăng quan quê ỏn lo peng ỏn. Siu Quảng, si Yêsu phai nhăng leng, châu Âu mê mung gong, ôi chu nang tong Siu Quảng. Phun gung di mun, vei mê ai nhăng gong đai, mun than păn nhăng gung hùng, nê sen Yêsu nhăng Quảng. Siu Quảng, ôi chu ê chu keng tô, ma che kan ê mê, ôi nhăng thim nhu ai tai. Lo sing ling zen, vei chu keng tô tăng păn, mui tao mun ai nhăng toi, năn kan ôi chu đam tong. Siu Quảng, ma che pê cha nhu sen, chu pê sang quai thim, nang na sen thim sen tai. Và dù con cam súng ai hô hộp nhang kiao, ôi chu queng chu hô đai, súng hai ai châu nhăng quang. Siu Quảng, ta zet thăng châu gung hùng, sắp chu thăng ao pha, thăng mun nang kan thăng păn, thăng ao thăng pha, ai phun đăng cheng nhăng đai. Nê hùng va hùng che, phun gung hùng tu quang eng. Nai nói păn nhăng sang hu, yu ba nai gu. Klo păn muay tàu, phung chen ja nai tai be. P.O. Box 27, Muang, Chiang Mai, 50000, Thái Lan.